Уара учважвазтын хӏа загьи гьхӏхӏвахрым, – схӏван акӏвпӏ. Йшвхӏвушгьи, зачем-то йалашважван ауи. Ага, вроде. Ауыла йыжвбума? Ара зегьи гьабум, ара зцӏгӏаракӏ гӏайквауа йгӏатадыршвуашта ауаса хӏапхьушын. О, чё он тормозит тогда? Всё, мы в эфире. В эфире, да? Ну, так, хӏазпшыпӏ, уже так хӏчӏвара, гӏалаларныс. Гӏалалын зегьи. Азцӏгӏара джьащахъваква асныс йшвыстуашт телефон. Алла, аса уащтӏи атахъыпӏ. Хӏазгӏвануазла. Ари уара шуакӏву, трибуна ауаса. Зурчи База барак цӏарквша барак. Их не видно, Амиран? Может, эти тут? Так, всё, 25 человек. Поехали. Асхъан хӏалагатӏ. Салам алейкум. Швымш бзита зымгӏвадзугьи. Сыхьыз Гедуг Муратпӏ сара. Йахьчӏва ари онлайн-трансляция са сакӏвапӏ йакӏвзыршауа. Йыззакӏвзыршауагьи ари ачкӏвын йакӏвпӏ. Сармала йчӏву йыхьыз Юсуфпӏ ауи, йтдзахьыз Хӏапӏатӏ, урышвла ухӏварыквын Хабатов. Ари амшква Тырквшта дгӏатыцӏын араъа тӏакӏв дхӏызгӏайтӏ сасра. Ауи акӏвпӏта тӏакӏв цӏолата дгӏадырырныс хӏтахъыпӏ, тӏакӏв хӏйачважварныс хӏтахъыпӏ, шваргьи дшвабахӏырдырныс хӏтахъыпӏта, ауи ахъазла онлайн-трансляция акӏвхӏыршитӏ. Салам алейкум, Юсуф. Ушпаъакӏву, убзиквума? Сыбзипӏ, дарадза Аллахӏ дшвзыразхатӏ апхьара йхӏзышвтыз ахъаз. Уаргьи Аллахӏ дузыразхатӏ. Угӏапскӏитта, Юсуф, йсхӏварыквын, йсхӏвуш ауи акӏвпӏ. Йахьчӏва арт амшква йапхъахауата хӏабабатӏ, ауаса ауи апхъалагьи уунашва гӏахьатӏ, йуымгӏану ахъагьи гӏадыритӏ. Ауи ухӏварыквын йагӏвсыз асквш йакӏвхӏыршаз анкъвакъвра абаза уагӏахъа йырзынарху аматериалква агӏанаршарала анкъвакъвра йакӏвхӏыршаз дгӏалалын рыцӏа йагъьу авидео номинацияла апхъагыларта гӏатигатӏ ауи. Ауи акӏвпӏта хӏабадыритӏ уже, ужвыгьи зны снауайхӏвахӏвитӏ ауи атгарала. Йухӏварыквын, ауи агылартаква гӏатызгакваз саугӏа нрыквнахӏыргуз йагӏвсыз асквш дгьызгӏамитӏ Юсуф. Ужвы акӏвпӏ данызгӏай, саугӏадъагьи дгьгӏанхӏмыжьтӏ, йыквнахӏыргаз зымгӏва йахӏтхын, йахьчӏва абар дына дгӏахӏрайгватӏ. Хӏайчважвара хӏаламгаскӏва ужвыгьи зны, ужвыгьи тшырзынасырхапӏта апшыгӏвчва йрасхӏвпӏ, аджвыра зцӏгӏара кӏара йымазтын ари хӏнайчважвауа йгӏайщтийырныс дахвитпӏ, араъа йхӏызгӏайуашта заман хӏызхъузтын азцӏгӏараква джьауап рахӏтуаштӏ зымгӏвагьи. Швымпхащан, йгӏашвщти, Юсуф кӏара швйазцӏгӏарныс швтахъызтын йгӏажвгӏвы. Йа Инстаграмхапӏ, йа Ютубхапӏ. Ауи акӏвпӏ. Хӏалагапӏ ауи асмищта хӏайчважвара, Юсуф. Йапхъахауата сызлауазцӏгӏушыз ауи акӏвпӏ. Тӏакӏв цӏолата ухъа угӏаквчважварныс стахъын: угӏау, йуымгӏану, уткъвым, уани уаби рткъвым, запш кыт угӏау, уъачӏвагӏа, ауат тӏакӏв рыцӏаса цӏолата угӏаквчважварыквын йхӏымачӏащагӏвазлушын, йапшквауагьи йрымачӏащагӏвазлушын. Аллахӏ дузыразхатӏ. Сара сыхьыз Самет, Хӏапӏатӏргӏа срыуапӏ. Туркшта апны Анкара акъала апны адуней сгӏаквылтӏ щта. Сани саби абаза кыт йрыуапӏ, саба Черуаз дауапӏ, сангьи Лоукыт дауапӏ, Йозгъат акъала йту. Ужвыла университет стапӏ, ауаъа химия аганахьала дына сымапӏ, йшпархӏвауа. Химия аганахьала сапхьитӏ щта. Уан лтӏкъвым амани? Сан Мыквара дыруапӏ. Ауи йшайуаш кыт дауапӏ, гьама? Мамо, ауи хӏкыт заргванта йаъу Лоу кыт, датша кыткӏ аъапӏ, ауи дауапӏ. Араъа Мыквара щардагӏв тапӏ хӏпынгьи. Щта, щта. Мыквара араъагьи тапӏ, Мукба-хӏвагьи Апсны ухъысырквын ауаъагьи щардагӏвы балачта. Абаза бызшва шуырдырыз тӏакӏв гӏахӏаумхӏвума, ауи щардагӏвы йрымачӏу щарда хӏвуштӏ, ауаса бзита, цкьата йакъвудргӏа абызшва. Ауи бызлабзиру сани саби ракӏвпӏ, ауат хӏпны йамайчважвазарквын са ари аъара бзита гьсымдыруашызтӏ. Ужвыгьи дара йхӏарадзакӏ абаза бызшвала акӏвпӏ шайчважвауа. Щта ауат рпны йыздырын абызшва апхьарагӏвырагьи, ауи амщтахь сара алфавит йсоун интернет апны, ауаса сшызбжьаз ауаса йыздыртӏ щта. Аллахӏ дузыразхатӏ. Аща-хща жвыра гӏуымума, ауатгьи хӏыбызшвала йчважвума, йырдырума? Щта ащакӏ дсымапӏ, ауи дсайцӏбапӏ, ауи са саъарагьи гьидыруам, ауаса тӏакӏв йалыргитӏта дгьзычважвум. Йара ауи ауаса заъугьи данхъвыцыз апхьара ахъазла датша къалакӏ дцан, ауи ахъазла тӏакӏв дгӏахӏцвыхъарахатӏ, ауи ахъаз бзита гьизыдыруам. Ауи акӏвма? Йауаштӏ. Ауаъа Тырквшта йара абазаква йтакву хӏыбызшва щардагӏвы йырдырума, ауаса уара уапш йызчважвума, швабабалума ауи акыт апны, акыт ауацӏа абызшва шпардыруа, ауи тӏакӏвгьи тӏакӏв гӏаквымчважвума? Ауи тӏакӏв гвасрата йаъапӏ, са йшазызбауала, йауа йхӏварыквын абызшва йыздыруа адыраква, ацӏайква рпхьадзара ауаса йгьщардам. Сыгӏвзачва йахӏвапӏ акыт йтакву, райхӏара йалдыргитӏ, ауаса йызчважвауа йгьщардагӏвым. Дара акъала йтаквугьи ауаса йгьырдыргвыщам, гвастата йуыуа. Ахӏбачва ракӏвзапӏ ауаъа йыздыруа, гьама? Ахӏбачва йырдыртӏ, щта, ужвыгьи, гьама? Ауат йырдырквитӏ, зыквра 40 ахъыста йаъу бзита йырдыритӏ, йызчважвитӏгьи. Акыт ауацӏа йтаквугьи ашӏаква, ацӏайквагьи ауатгьи гьырдырам йахьчӏвала, гьама, абызшва? Ауи швабыжта йгвасрапӏ. Йара кытта заъара йаъу абаза кытта ауаъа арса йгьуымдырума? Хӏкъала йту, хӏкыт заргванта йаъу рыпхьадзара 10-14 ауи аъара йаъата йыздыритӏ. Хӏкъала йгӏаргваныта датша къалаква рпынгьи йаъапӏ, ауаса рыпхьадзара цкьата гьсыздырам. Ауаъа абабара швызакӏ счпитӏ йшызгӏазла са швабабауа, апхынла тшазыркӏкӏва акыт йауу зымгӏва ахъынхӏвыхуа йабабауата, ауасазшва айззараквакӏ рчпауата йызгӏатӏ. Таразума, ачӏвыйа акӏвын йгӏакӏвдыршауа? Сквшыкӏ апны зны ауаса йайззума? Сквшыкӏ апны зны амшква рахӏа йанбзиу, йахӏвапӏ апхын, агӏапын ацӏыхъвала, мамзара апхын ахъала йамуазтынгьи, апхын ацӏыхъвала рахӏа шуараква йанмачӏхара акыт апны йайззалитӏ щта. Щта йайззитӏ, йабабитӏ, шсиздырума, акӏвашараква рчпитӏ. Сквшыкӏ апны зны, гьама? Щта, щта, сквшыкӏ апны зны йгӏашитӏ арса. Ауат акыт йшпу ауаъа, акытква йбзазакву абазаква йгӏатыцӏхта рхъа йкъалаква йтыцӏхитӏ, гьама? Акытква мцырахума, момкӏва акыт йбзазаквугьи йаъума уыжвгӏандзара, йшпацауа ауи зымгӏва? Ауи дына акытква йтакву рпхьадзара йцапхьадзагьи мачӏхатӏ. Йахӏвапӏ сан лкыт Локыт зырхӏвауа трыквшвала Осман йырхӏвитӏ. Ауи йанщаквдыргылыз тыдзыта йаъаз ауи агӏан 120 йнадзун. Са сшыздыр ищтара ауи аъара дута йгьсымбастӏ, йаъу тыдзы апхьадзарагьи 50 гьайхӏамызтӏ. Ауи зхъкъьазгьи акытква ртыцӏта акъалаква ацаз акӏвпӏ щта. Ари йхӏаусыз 60, 70 сыквша йыжьтара акъалаква рахьыла йцауа йалагатӏ арса. Зынла гьымцатӏ, ауаса псайспамца йцумцара арса акытква йтачвханыс йалагатӏ. Гвасрата йхӏаму швабыжта йгвасрапӏ щта. Йара акъалаква йтакву ауат заджвыкӏвашва тшаддыркӏылуа, абызшва ддырдыруа, йакъвыздра йабабауа, ауаса йгьаъамма ауаъа акъалаква рпны? Акъалаква рпны йабазырбауа ауаса организация, дернекква, дернекква хӏамапӏ щта. Организация. Ауатква рпны йайззитӏ, йабабалитӏ щта. Ауаса абызшва аганахьала, ауаса абызшва йазаъата йгьаъам, сара йшызбазла. Йгьдырдыруам, гьама? Йдырдыритӏ, ауаса зны ауаъа йнайкву арса ргвы йцхӏауата йнайдзма, йшырызгӏайуа арса акӏвазшва збитӏ. Абызшва зынла йырдыруашва йырзгӏайитӏ, ауаса тӏакӏв шӏыста йылдыруаз зымгӏвагьи йылчвыбаргвхитӏ щта. Ауаса абаргвыра йанырбара, тӏакӏв йайгӏвыджьхызшва, йачвыхарахызшва йцитӏта. Йнарыжьхитӏ, гьама? Йнарыжьхитӏ щта. Гвасрапӏ ауи швабыжта. Ауи акӏвпӏ. Датша, йшгӏазгвынгӏвызла, йшыздыруала, йшухӏвузла, йапхъахауата угӏайтӏ араъа упсадгьыл, гьама, йапхъахауа йубатӏ ари ашӏыпӏаква йгьиква. Йшпаъу щта, швабадучва йшырхӏвахуаз апш йаъума араъа, момкӏва датша тшапсахма? Рыцӏа йбзиума, рыцӏа йгымхума? Ацӏабырг шпаъу? Йацапшыпӏ ауат шырхӏвауа апшта. Йара ауи дына зысхӏвауа сан лкыт, ауи йъату, акыт йъату апсабара йщти ара съайыз акыт Гвымлокт, йара йацапшыпӏ. Акыт йдумызтынгьи уа йаъу, ара рыцӏа йдута йанызба сгвы дара йалахӏатӏ, сара ауи аъара кыт дута, абаза кытта йгьсымбасызтӏ. Ауаса йшырхӏвуаз апш йаъан айхӏбачва. Кыт дупӏ щта, Гвым кыт дупӏ, апхъа ауи рыцӏагьи йдуун, йахьчӏвала ацӏабырг ухӏварыквын, щардагӏвгьи йтыцӏхын, архъа акъалаква йгьиква акытква йталхтӏ. Кыт дупӏ щта. Араъа азцӏгӏараква хӏызгӏайитӏ. Уацӏыхъван, уацӏыхъван йсхӏвахпӏ ауи. Урышвта гӏайын йгьузалыргум щта. Уацӏыхъван са салачважвахпӏ ауи. Йацы Гвымлокт уаъан ухӏватӏ, Хӏапӏатӏра рткъвым уыршӏашватӏ, удрайгватӏ. Ушпадрайгва, ачӏвы жвбаква, ачӏвы учпакваз Гвымлокт? Йахьчӏва ужвыгьи архъари акытква зджьара швныкъван, йшыздыруала. Тӏакӏв уаквымчважвума йшвчпакваз, йыжвбакваз? Ауи йгӏахӏчпаз, йгӏахӏбаз шӏала узыхӏвушта йгьаъам, избанзар хӏанаквшвара агӏамтазы уалагата снардаснацӏкӏьара ауаса йдыната, йбзита, йхӏальальта йгӏасшӏагвыргъьа, ауаса йаъан зымгӏвагьи, Аллахӏ дырзыразхатӏ. Акыт дына йапхъахауата, акыт адына йсдырбатӏ, ауат йахьзу, акӏадзаква урхъалта акыт арса ду хӏгӏартала. Мазана йпшыра акӏвзапӏ йызхӏвауа. Мазана йпшыра гьакӏвым, арыла хъала дына абылчӏвгӏвы гӏартиуала уквыквшитӏта ауала арса акыт шабгу зымгӏвагьи йузыбитӏ. Ауи аквпшыра мацара сгвы дара йалахӏатӏ, избанзар зымгӏва абазапӏ йту, ауи аъара йдупӏ. шва дара йсымаджьащахъвахатӏ. Ауи амщтахьгьи акыт хӏарсын арса цӏыхъвадза хӏцатӏ, ауалагьи щта арыла датша дынакӏ пшыртакӏ ахьыла акыт хӏпшыхтӏ, хӏшцумца анаъа ара йаъан, анаъа ара йаъан рхӏвумца акыт таурыхгьи зымгӏва йсархӏватӏ, Аллахӏ дырзыразхатӏ. Нарзан тӏакӏв удрыжвма? Шпа? Нарзан тӏакӏв удрыжвма? Нарзан йхӏампӏ, йхӏампӏ, йгьлашвам. Йугвапхама щта нарзан? Ауи тӏакӏв хӏзымщтсыз закӏы акӏвапӏ щта. Тӏакӏв Тырквшта йаъапӏ ари апш дзы. Ари рыцӏа йцӏашва йаъума йгьсыздырам щта. Ауаса йсгвапхатӏ. Ауаса йсархӏваз щарда уымыжвын хӏва йсархӏватӏ. Зекӏквата уцапӏ, щарда уымыжвын хӏва йсархӏватӏ. Йамлаштӏ, йамлаштӏ. Абар араъа азцӏгӏаракӏ хӏызгӏайитӏ. Ахабзаква Тырквшта хьыли хӏа хьыли йгӏауахвырквын йацапшума момкӏва йгьацапшымма – хӏва зыжв дазцӏгӏитӏ араъа. Зымгӏва йызбуш аъара сгьизгӏанымхатӏ, ауаса йызлазбаз, уажвгӏандзара йаъаз йызбаз аъара йшвасхӏвапӏ. Йацапшыпӏ, йагӏвыргауа йгьаъам. Ахӏба пӏатӏу йыквпӏ, ауи апхъа дгылапӏ, щта дангӏайра угылитӏ, ауи йапш щарда йапшыпӏ щта. Уагӏахъакӏ хӏакӏвапӏ щта. Ащардагӏв хазыкӏ йырхӏвитӏта ауыла Тырквшта йаъакву абазаква рыцӏа йырхчатӏ дара рхабзаква – хӏва, рыцӏа цкьата йынкъвыргитӏ – хӏва. Араъа тӏакӏв щарда рхъаштылтӏ, щарда дрыдзтӏ – хӏва, ауи акӏвпӏ йшалачважвауа. Тырквшта йухӏварыквын хабзата араъа йхӏымахым, ауаъа йгӏанхата – хӏва йалачважвитӏ. Ауаса йгьаъамма? Ауи йъадза йшсхӏваз апш сара араъа съадза аныз гӏвымшкӏ акӏвпӏ, ауи цкьата йгьизшвахӏвушым. Ари ужвыгьи йазцӏгӏауа абар атацанадылраква йгӏауахвырквын хӏва, атацанадылраква йшпу, ауаъа йшпарчпауа, ари йшпарчпауа, щарда йагӏвыргума – хӏва йазцӏгӏуз, ауаса атацанадылра араъа угьаъамызтӏ, ауи хъазы йгьузыхӏвушым щта. Ауи са джьауап астпӏта швабыжта йгьацапшым, швабыжта йагӏвыргитӏ, ауаъа йшырчпауи араъа йшырчпауи ауи агангьи хӏалачважватӏ, агангьи йгьи йгӏбатӏ йгьи йгӏагӏатӏ. Араъа йшырчпауа датшахатӏ, ауаъагьи йшырчпауа тӏакӏв йдатшапӏ. Рыцӏа цӏолата уацӏыхъван сакъвыцӏра зны хӏалачважвахпӏ ауыгьи. Датша зцӏгӏара адза аным, араъа йгӏасыхӏватӏ, ужвыгьи зны йрасхӏвпӏта хӏапшыгӏвчва: йгӏайуа ачетверг, апщаша, йгӏайуа апщаша Аллахӏ йхӏвузтын йара ауаса онлайн-трансляция акӏвшуштӏ, онлайн-трансляция Джьандар Мурати Къныхв Елени йгӏаталуашта дара рнархараква, уыста йырчпауа, йакӏвдыршаз, йагӏвсаз асквш йакӏвдыршаз, ари асквш йакӏвдыршауа ауи зымгӏва йгӏалачважвуштӏ, ауи акӏвпӏта йгӏарсыргвалашвахитӏ, тшгӏашӏашврышв йанбалагуш, азцӏгӏараквагьи шврыхӏазыр щта абар. Йанбалагуш, запш заманызйа? Асахӏат 16:00, асахӏат 4 йалагуштӏ онлайн-трансляция. Ауи акӏвпӏта тшгӏашӏашврышв, азцӏгӏараквагьи шврыхӏазырта. Хӏахъынхӏвыхпӏта ауи анкъвакъвра тӏакӏв хӏгӏаквчважвапӏ, гьама анкъвакъвра, ауи йакӏвхӏыршаз анкъвакъвра пщ номинациякӏла йакӏвшатӏ, йгӏарсыргвалашвахпӏ йапшквауагьи: рыцӏа йбзиу авидео, рыцӏа йбзиу агӏвыра, рыцӏа йбзиу афото йгьи рыцӏа йбзиу аинтернет-группа, интернет-ресурс. Ауи йагӏвсаз асквш йакӏвхӏыршатӏ, ансисквша йакӏвхӏыршуштӏ, ари асквшгьи йхӏчпарныс йхӏгвыгъапӏ. Абар ауи апхъала йшсхӏвазла Юсуф дгӏалалын ауи апхъагыларта гӏатигатӏ. Ауи йакӏвымкӏва ужвыгьи заджвы дгӏалалын Тырквшта дауата Капсерген Орхан – хӏва, ауи гыларта гьгӏайымгтӏ, ауаса швабыжта йыргвапхатӏ зымгӏвадзугьи ауи йрыхӏазырыз агӏвыра. Хӏайгвыгъитӏ йгӏайуа ари йнакӏвхӏыршауа анкъвакъвра рыцӏа щардагьи шгӏалалуаш ауыла Тырквшта хьыла. Ауи акӏвпӏта суазцӏгӏарныс стахъын: йшпаугӏа ауи анкъвакъвра шакӏвхӏыршауа, йабаугӏа, ауи информация абагӏауг? Информация йъагӏазгыз сыгӏвзачва «Алашара» асайт апны линк йаъан. Пщбызшвакӏ ала йаъан: урысшва, тырквшва, ингылызшва, абазашва, зымгӏвагьи йаъан. Ауаса линк шаъаз сара сыгӏвза Леона лпны йыздыртӏ, щта ауи сгӏалщтитӏ Нарсарса анкъвакъвра уалалырквын бзихапӏ, Саргьи йстахъын ари апш алалырныс, салалтӏ. Йсхӏвапӏта ауи айхӏарагӏва йгьрымбазапӏ ауи авидео урахӏазырыз, апхъагыларта гӏатызгаз. Тӏакӏв йауацӏыхта угӏаквымчважвума ауи авидео йамагӏну, йшпахъвух йгӏазквчважвауа йгьи? Йгӏахъысхыз авидео апны йалкӏгӏата сзыхчважваз абаза хъвмараква ракӏвын. Щта апхъала асабиква, адуква шыхъвмаруаз, йырчпаквуз ауат йырзалхта йаъан. Видео йшысын йарата щта. Ауаса зджьакӏы йсырхӏазыркватӏ щта. Ауаъа заджв дгӏачважвун гьама, уан лаща гьама? Сан лаща йакӏвпӏ, щта. Ауи дгӏаквчважвун ауи ахъвмарраква йаъаз, апхъа йшхъвмаруаз абазаква йгьи ауаса дгӏаквчважвун щта. Ауигьи апхъагыларта, йшыздыруа, апхъагыларта зъанагыз ауи авидео, ауи йгӏархӏвауа щарда ауи ахъвмарраква араъа йхӏхъаштылхын акӏвпӏ. Ауи йгӏайхӏвауа араъа йхӏхъаштылхьатӏ, ауат ахъвмарраква азджьакӏ йгьаъахым. Ауи акӏвпӏта ауи швабыжта хвдуама бу видео, швабыжта аистория ахъаз хвдуамапӏта ауи ахъаз ари акомиссия йгӏалзхуаз апхъагылагӏвква ауаса йырхӏван, ари швабыжта хвдуамапӏта ауи апхъагыларта йхӏта ртахъыпӏ. Рыцӏа йауацӏыхтагьи йсхӏварыквын, ауи анкъвакъвра зхӏчпауа, ауат абазаква рхьарикъральква йбзазаквауа рхабзаква гӏдырырныс хӏтахъыпӏ. Араъа йхӏчвыдзта ауаъа йгӏанхаз ахабзаква гӏдырырныс хӏтахъыпӏ, рбзазаща шаъу гӏдырырныс хӏтахъыпӏ, ркытква шбзазауа, сакъвызтӏхӏва зымгӏва гӏдырырныс хӏтахъыпӏ. Хабза, намыс йгьиква ауат йырхчакваз. Ауи акӏвпӏта йхӏтахъыпӏ ари асквш рыцӏагьи щардагӏв шгӏалалуаш, йхӏтахъыпӏ ари асквш рыцӏа щардагӏвы йшаргӏуш ари анкъвакъвра шакӏвхӏыршауа. Ауи йызджьакӏваша Тырквшта арса информация рыцӏа йауацӏыхта йхӏызрыцӏзарквын, уаргьи ухӏцхърагӏазарквын швабыжта йхӏгвапазлуашын. Араъа зцӏгӏаракӏ гӏайитӏ ужвыгьи: арыла йгӏайхырныс гьшвтахъымма хӏва йгӏауазцӏгӏитӏ. Уи азцӏгӏара, да. Зымгӏва йазцӏгӏитӏ ауи гьама? Йбаргву азцӏгӏарапӏ щта. Ауаса шпашвасхӏвара, рахӏа уразцӏгӏарыквын арса джьауап гӏауыртхитӏ щта. Сара саба йаба, уи йаба, уи йабахауа, уигьи ауасагьи акӏвпӏ. Дъайыз араъа акӏвпӏ щта, хӏара тдзыта гварата йхӏаму араъа акӏвпӏ. Ауат йныжьта араъа йгӏахъысра йырчвыбаргвхитӏ щта. Уи зынла йгӏаншуш закӏы гьакӏвым. Ауи гӏамтала йыншуш закӏы акӏвпӏ щта. Ауи щта ауи уыс дупӏ, уыс баргвыпӏ, абызшвагьи йадахӏвапӏ, бызшвагьи йзымдыруа, урышв бызшва зымдыруа, араъа урышв бызшва удырра атахъыпӏ, йгьи зцӏгӏара хӏахьапӏ. Ауаса йшгӏадыруала Апсны щардагӏв талхитӏ. Абазата, апсуа гӏвацатагьи гьакӏвым, абазаквагьи щардагӏвы Апсны йталитӏ, ауаъа йбзазитӏ, щардагӏвы тызгьи рчпан. Араъа йгӏайхта ауаса заджв-гӏвыджькӏ ракӏвзапӏ йгӏайхкваз, ауаса айхӏарагӏв йгӏайхырныс зтахъкву ауыла Апсныла йцитӏ, ауаъа йбзазитӏ, ауыпӏ йшщаквгылыз. Йапхъахауата Абазашта йгӏайгватӏ: угвгӏанаграква хӏыцагӏвша щта, угвгӏанаграква дакӏвпӏ, угвгӏанаграква угӏарылачважвахьатӏ, йухӏвахьатӏ, ужвыгьи ртахъыпӏ, ужвыгьи дакӏвпӏ. Йауацӏыхта йара. Са араъа сангӏай щта хӏбызшвала йчважвауа ауагӏа йанызба, арса хӏапш йаъата ауагӏа йанызба сгвы шахъваз ажвалагьи узыхӏвушым щта, уагӏахъакӏ шакӏву таурыхла, цӏасла, кьабзала, бызшвала хӏшаджвыкӏу улала йанубара рыцӏагьи арса хъвква гӏанаргылуа угвы йардууа ауаса уырцитӏ щта. Ажвалагьи узыхӏвушым ауи. Ажвалагьи узыхӏвушым гьама щта. Ауи акӏвпӏ. Ауаса йара Тырквшта ауаса уныкъвауа, да, къалакӏ апны йгьи абаза бызшвала йчважвата аджвгьи дгьгӏалшӏамшвалума, ауаса йгьаъамма ауаъа? Йшвасхӏвагвыщапӏ, ари съату акъала апны ахӏбачва ракӏвымкӏва заджвгьи дгьгӏасшӏашвум ауаса. Ауат щтагьи ауи уйачважвауа апш угьзайчважвум. Дуахӏбапӏ щта. Ауаса гӏвза дъасымам ахъаз гвы гвдыната йызбитӏ. Ачӏв дызуымам, дуымапӏ, саргьи сугӏвзапӏ, абар Ленагьи, зымгӏва. Уи датшакӏы уахь йгамахьаз. Уыла йалапӏ хӏва йзыхӏвауа гьама щта. Уасрапӏ ауи швабыжта щта. Ауи ужвыгьи сызлауазцӏуашыз ауи акӏвпӏ: ауи укыт ткъвымта запшы йту, сакъвызтӏра апшыгӏвчва йрымачӏащауа, абаджвырагӏв ауаъа йырзаъахауагьи йква аджвырагӏвкӏ тата дгӏаншарнысгьи закӏы гьазхӏвуам. Ткъвымта запшы йту рыцӏа йдуу, рыцӏа арса. Ужвы акыт йшахӏхӏваз апш тацвыта йаъапӏ, апхъа йшаъаз апш гьаъахым. Ауаса йту адынаква йшвасхӏвапӏ ажвлаква. Йахӏхӏвапӏ, арыла хъахьыла хӏалагарыквын Мыкваргӏа тапӏ, Хӏапӏатӏргӏа тапӏ, Лиргӏа тапӏ, Уазргӏа, анла хӏкӏылсырквын Напщыргӏа, датша Къвапсыргьанргӏа, Гванаргӏа, арыла угӏахъал Нырргӏа, Апсаргӏа. Ужвы аъат йсгвалашву араъа ракӏвын. Щардагӏв тапӏ, щардагӏв тапӏ. Ауат ткъвымква зымгӏва йхӏымапӏ, йухӏваз зымгӏва йхӏымапӏ. Йа ауат ткъвымквагьи йшызгӏазла араъа йаъахымкӏва, ауаса ауаъа йаъата ужвыгьи йгьсыздырхуам, ауаса ауи апшгьи аъатагьи йызгӏатӏ. Зымгӏва араъа йа йтыцӏхтӏ, йа йаъахымкӏва. Накъвахв, йшпархӏвауа абазала? Накъвахв, Накъвахвра йаъума? Накъвахв абаза урышвла Накъвахв рхӏвун, гьама? Накъвахвра. Накъвахв? Накъвахв? Йгьуымгӏасма ауаса? Хӏъату айгвара аргванра йсымгӏаситӏ. Йызгӏахьатӏ ауи йшту здыритӏ, запш кыту гьсыздырам, ауаса йшаъу йызгӏахьатӏ ауи атдзахьыз датша кытква рпны снапхьуз ауаъа гӏвыраквакӏ ауаъа йанын ауатгьи йшаъу ауаъа. Ауи акӏвпӏта ауи йаъапӏ ауат. Айсанргӏагьи тан. Айсанргӏа тапӏ. Айсанра йхӏватӏ, гьама? Йхӏватӏ. Нырргӏа скыт щардагӏв тапӏ, Нырргӏа ажва Дарыкъва апны. Йуасхӏвауа удырума, Гвым ацкӏыс скыт рыцӏа йдупӏ, агалагьи рыцӏа йдупӏ. Угвапху зынла Дарыкъва псыжвакӏ йазысхӏвауа уагӏалагьи рыцӏа йдупӏ, адгьылла гьсыздырам рыцӏа йдуума йгьдуума, ауаса уагӏала агалагьи рыцӏа йдупӏ. Сара надзала гьуасхӏварым, ну щардагӏвыпӏ, сангвышта йщардагӏвыпӏ. Ауи акӏвпӏта Аллахӏ йхӏвузтын зны йхчӏва йапхъахауата, йхчӏвума арат амшква йапхъахауата угӏайтӏ, ужвыгьи Аллахӏ йхӏвузтын агангьи угӏахӏрайгварныс хӏтахъыпӏ, хӏузыпшитӏ, йанакӏвызлакӏгьи хӏгвапазлуштӏ уахӏбарныс араъа уангӏайуа, уащчваквагьи уыгӏвзачваквагьи зымгӏва абазаква ауи йту швабыж салам алейкум ду хӏызрахӏвх, швабыжта хӏрызпшитӏ араъа ахъазыкӏ йа сасразтӏ, йа йгӏаталхуазтын йшаъазлакӏгьи йахӏбарныс хӏтахъыпӏ. Хӏайгвыгъитӏ йшахӏбуш ауат уыжвласыла ари апхынгьи хӏрызпшитӏ. Ауи акӏвпӏта салам ду хӏызрытх. Йахьчӏвала ауи азцӏгӏара акӏыр аъамызтын йалгазтын ари хӏтрансляция хӏалгапӏ. Йауа ухӏварыквын ужвыгьи уысквакӏ упырапӏ йыздыритӏ, йахьчӏвагьи цӏыхъвата уджвыквылхыргьи атахъыпӏ ауи. Ауи акӏвпӏта датша аджвгьи закӏгьи дазымцӏгӏахуазтын ауыла ари анатра йалхӏыргапӏ. Хӏалгапӏта йащтагӏайуа зны уангӏайра йатаркӏвахтӏ йапхӏыршахпӏ апшта. Всё, Аллахӏ дузыразхатӏ, шваргьи Аллахӏ швзыразхатӏ. Йгьсыздырам, хӏайгвыгъитӏ ари йахьчӏва йыжвгӏаз, йахьчӏва йыжвбакваз йшвымачӏащагӏвата ари онлайн-трансляцияква йшыжвгвапхуш, рыцӏа йыжвбарныс йшвтахъу чкӏвынчваква, ахӏвсса чкӏвынква сакъвыздргӏаджвырагӏв йгӏачважвуш йшвтахъыта йхӏзагӏажвыгӏв, комментарий гӏашвщти. Аллахӏ йхӏвузтын ауатгьи гӏахӏрайгвапӏ, хӏорганизация йауамызтынгьи архара организацияква йауакву йгӏахӏрайгвапӏта ауатгьи араса йгӏахӏырчважвапӏ. Ауи акӏвпӏта ауыла хӏалгапӏ, гьама? Заканчиваем на этом, да, Миран? Объявление на четверг. Йатасхӏвахпӏта ауи, апщаша онлайн-трансляция йаъазлуштӏ, Джандаров Мурат и Кнухова Елена ауат йгӏаквчважвуштӏ. Джандаров Мурат анарха абызшва, абаза бызшва анархара йырцитӏ. Елена Кнухова ауи атгӏачви асабикви рнархара лырцитӏ, ауаъа чӏащагӏвара щарда лхӏвуштӏ, йырхӏвуштӏ ауат агӏвыджь. Ауи акӏвпӏта швгӏалал хӏтрансляция, швгӏахӏпшы, швабыжта йхӏгвапазлуштӏ. Аллахӏ швзыразхатӏ, бзила.